E hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e te ʻoaʻoa nei, teie nei poʻipoʻi, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua i te hau tāna i hōroʻa mai i teie nei mahana. E te fānaʻo i te mau parau atoʻa tāna pāpaʻi, tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tei hōroʻahia mai nā tātou i teie nei, nā roto i tō tātou mau tāvini, tā te Atua i hōroʻa mai tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. Teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi, e tuatāpapa faʻahou mai ia tātou, i teie hepetoma, i te mau parau faʻahiahia faʻahou nā tātou, ʻia nehenehe ā mau taʻata e faʻaroʻo faʻahou mai. E mai te peu e te vai ra tā tātou Pīpīria, nehenehe tō ʻoutou e ʻāpeʻe mai te reira, e taiʻo ʻāmui tō tātou i te reira. ʻIa nehenehe tō tātou ʻia māramarama maitaʻi i te mau parau tā te Atua e hiʻo mai tātou. ʻOutou te ʻāpeʻe tāmau mai nei, e nā niʻa i teie nei reni haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi, nā roto atu i te rātio LVDL, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi. Rāpae atoʻa i Pōrīnetia, ʻia ora na tō ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu ʻoutou atoʻa tei roto i te mau motu, Tuamotu mā, Tuʻuhiva mā, e Tuhaʻa Pae mā, Niʻa Mataʻi nei, e Raro Mataʻi mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te taeaʻe ʻo Sam, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahouraʻa. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na fārereiraʻa, māuruuru fārereiraʻa mai, ʻia ora na tō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, nā tuhaʻa, nā poro e maha Pōrīnetia nei, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou. E faʻatae atoʻa tāpaʻo aroha te taeaʻe Tioti, e manihini mai i roto i teie nei fārereiraʻa. Māuruuru. Taeaʻe Tioti, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru tātou i te, māuruuru maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa, te poʻipoʻi, māuruuru tātou i te fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie nei faʻanahoraʻa, i tāna hōroʻa mai ia tātou, i tāna ra parau, ʻia nehenehe tāna parau ʻia haʻapararehia, rātou i teie nei rāveʻa rātio, haʻamaitaʻi atoʻa te Atua te mau feiā atoʻa o tē peʻe mai ra, nā muri i teie nei mau haʻapiʻiraʻa nā te Atua, nā tātou nei, māuruuru te Atua nō te reira, e ʻia arataʻi te Atua ia tātou i roto i tāna parau, e te hanahana i tāna parau, māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe Tioti, ʻua tātou haere atu i mua, e tuʻu ia tātou i roto i te pure. Tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru ā. Māuruuru ā ia ʻoe i teie nei poʻipoʻi, te hau ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai. ʻIa nehenehe ā mātou faʻanaho i taua oraraʻa. Māuruuru te Atua, teie mahana ʻāpī, ʻo tā ʻoe ā e tauturu mai ia mātou. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia tuatāpapa faʻahou i tā ʻoe parau, tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou i te mau mahana atoʻa, tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru atoʻa i te Atua nō te mea, ʻaita ʻoe i roto i te pū ia mātou faufaʻa ʻore, te mau parau tā mātou e tuatāpapa nei. Nā roto rā tā ʻoe tauturu i te Atua, ʻia nehenehe atoʻa mau taʻata atoʻa ʻia faʻanaho. E ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe teie nei maitaʻi ʻia tupu i te rahi i roto i tō rātou nei ʻāʻau, i roto i tō rātou nei feruriraʻa, e ʻia ʻite atoʻa rātou ē, ʻo ʻoe anaʻe te Atua tei hōroʻa mai te hau, te here, e te aroha. Nō reira tō mātou Atua Iehova ē, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i te mau taʻata atoʻa tē haʻati atoʻa mai ra ia mātou, terā vāhi, terā vāhi, e ʻia nehenehe atoʻa rātou e faʻaroʻo mai. E ʻia ʻite atoʻa rātou ē, e Atua here, e Atua aroha atoʻa rā ʻoe te Atua, e tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe te hau mātou e huti nei, nā roto i tā ʻoe ra parau moʻa, ʻo tā mātou e tuatāpapa atu teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Terā mai tā mātou pure, e tō mātou Atua, tāmā mai tā mātou nei mau hara. I roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Teie poʻipoʻi, tei roto noa tātou i te Exodo, tā tātou ia tumu parau rahi, tumu parau rahi nō teie tuhaʻa nei. E teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra vau, nā tō tātou ā taeaʻe Sam e faʻahoʻi manaʻo, faʻahoʻi mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai. Māuruuru. ʻOia au, tuahine Ana, tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma, i roto ia terā upoʻo parau, e faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe huru hanahana. ʻO Mōte, e parau, e aniraʻa teie nā Mōte, tā tātou i ʻite i roto i terā Exodo pene 33 i te ʻīrava 18. E faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe huru hanahana. I roto i te tumu parau hiʻohia mai inanahi ra, tā tātou i tuatāpapa mai, i niʻa hoʻi i terā manaʻo, i roto i te ʻEtoto pene 33 i te ʻīrava 18. ʻO Mōte ia e hinaʻaro ra i te ani faʻahou i te Atua, ʻia faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe huru hanahana. E ʻite atoʻa ra tātou te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, i roto i te ʻīrava 19, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia, ʻoia hoʻi te Atua. E tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra nā mua iā ʻoe. E faʻaʻite au i te iʻoa ra ʻo Iehova nā mua iā ʻoe. E tē ʻite nei hoʻi au i tāʻu i hinaʻaro i te ʻite, e tē faʻaherehere nei au i tāʻu hinaʻaro i te faʻaherehere. I roto i te aniraʻa tā Mōte, te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra. ʻOia hoʻi te mau ʻī atoʻa, te huru o te Atua, te aroha o te Atua, te hāmani maitaʻi, e tuʻu vau i te reira i mua iā ʻoe. ʻĀtīrā ia e Mōte. E nō te mea, i roto i te ʻīrava 20, taua pene parau nei ā, te tumu te Atua i hōroʻa mai terā pāhonoraʻa, i roto i te ʻīrava 20 tē nā ʻō ra, e ʻore ʻoe e tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu mata, e ʻore roa hoʻi te hōʻē taʻata e ora, ʻia nā reira i te hiʻo mai iāʻu. E ʻore i te hōʻē noa taʻata. Nō reira, nō Mōte, ʻaita te Atua i hōroʻa, e te hinaʻaro ra Mōte, ʻia ʻite roa atu ʻoia i te mata paʻi o te Atua. ʻIa ʻite roa ʻoia i te taʻatoʻaraʻa tino o te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaʻite mai te Atua mana hope, tāna tīaʻi, tāna pāruru, tāna hāmani maitaʻi, i niʻa iho iā Mōte, i tōna arataʻi-atoʻa-raʻa mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti. Hōʻē ā parau atoʻa nō tātou i teie mahana nei. Tē hinaʻaro atoʻa nei tātou ʻia ʻite paʻi, ʻia ʻite tātou te pāhonoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Tē fāriʻi nei tātou te mau maitaʻi atoʻa, tē fāriʻi nei tātou te aho ora, tuahine Ana, e nehenehe tātou e fārerei, tē mātaʻitaʻi nei tō tātou mata, mau mea nō roto i te nātura, te mau mea faʻahiahia atoʻa. Noa atu, tuahine Ana, ʻua tē ora mai te hara i roto i teie nei ao, ʻua faʻatūrorihia te mau mea atoʻa. ʻĀreʻa rā noa atu te mau naneraʻa tā te ʻenemi i tuʻu mai, i roto i te mau fifi i tuʻuhia mai, tē nehenehe nei ia tātou e mātaʻitaʻi i roto i te nātura, haʻati ai tātou te mau ʻunaʻuna. Nā roto ānei te mau tiare rau atoʻa, nā roto ānei te mau māʻa rau atoʻa tā tātou e fānaʻo nei i te ʻamu. E te reira te ora tā te Atua e hōroʻa mai, i roto i te mau māʻa nātura, i roto i te mau maitaʻi atoʻa, i roto i te nātura, e maitaʻi nō tātou. Terā te maitaʻi o te Atua. ʻĀreʻa rā te parau nō te aroha o te Atua, taime a topa ai te taʻata i roto i te hara, tē vai ra terā parau fafau mātāmua i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, e tae roa mai i teie mahana, ʻua tupu taua parau ra, tō Ietu ia haereraʻa mai i roto i teie nei ao, te tamaiti fānau tahi a te Atua, tei haere mai i roto i teie nei ao, e te parau ra te ʻīrava Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā te aroha faʻaito ʻore o te Atua, tei faʻaʻite-roa-hia mai iā tātou, nā roto iā Ietu Metia, tōna haereraʻa mai, tei ora mai, e tei ʻāpiti mai i roto i tāna mau pipi i tōna ra tau, te reira atoʻa e haʻapiʻiraʻa nō tātou e tae roa mai i teie mahana nei. Nō reira, e ʻimi atoʻa ra paha tātou, hinaʻaro atoʻa ra paha tātou, e te Atua, faʻaʻite mai paʻi i tō ʻoe hanahana. Nō reira paʻi te taʻata e te mea haere i niʻa i te mau rāveʻa taʻa ʻē, ʻia nehenehe paʻi ʻia faʻatuaʻa terā, e ʻite ia mātou tō mātou Atua. ʻIa haere tātou ʻia riro atoʻa mai iā ʻĪteraʻera. Terā atoʻa te mea nō te mea, ʻaita rātou i ʻite faʻahou ra iā Mōte, tē ani ra rātou e hāmani hōʻē tafa ʻauro. E ʻere roa atu te reira te haʻapiʻiraʻa tā te pipi e hōroʻa mai. ʻUa faʻautuʻahia rātou nō te reira. ʻĀreʻa tātou, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra iā Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō feruriraʻa atoʻa. E tō taʻata tupu, paʻi tō aroha iā ʻoe iho ra. Terā ia te faʻaʻiteraʻa nō te aroha o te Atua, nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Haere faʻahou ā ia tātou i mua, i teie nei poʻipoʻi. Te tahi atu ā ia tumu parau nā tātou, ʻo tā tātou e tuatāpapa mai. Tē faʻaʻite nei te Atua iāna iho. Tā tātou i rave i roto ia te ʻEtoto 34. Pene 34, ʻīrava 1, tae atu i te 28. E ʻaita tātou e nehenehe e taiʻo pauroa, nō te mea e hōpeʻa te miniti. Te uiraʻa ra, mai tā Tioti. Nāhea tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna hanahana iā Mōte? Tē vai ra nei hōʻē ʻohipa tā te Atua e faʻaʻite iā Mōte, mai nāhea? Mai nāhea tōna faʻaʻiteraʻa iāna iho? Taeaʻe Tioti. Māuruuru i te uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. I roto i te uiraʻa nā ʻoe, pāhonoraʻa tāʻu i ʻite ra i roto i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, nā te Atua iho e faʻaʻiteraʻa tōna hanahana. Nā te Atua iho e faʻaʻiteraʻa tōna hanahana, e tōna maitaʻi rahi iā Mōte, ā? Tē nā ʻō ra ʻoia ē, e tuʻu noa iā ʻoe i roto i te hōʻē vāhi, hōʻē mato, e ʻia mātaʻitaʻi mai ʻoe, ʻia faʻaʻite atu iā ʻoe, mua iā ʻoe tōʻu ra hanahana. Teie rā, e ʻore rā ʻoe e ʻite i tōʻu ra hōhoʻa. Nō te aha? Nō te mea eʻita hoʻi hara e nehenehe e ʻite atu te hanahana o te Atua. Nō te aha? Nō te mea i te taime a hara ai. I te taime a hara ai teie nei ao, ʻua motu roa i te parau nō te ʻatiraʻa o tō teie nei ao, ʻoia hoʻi, te taʻata nei, e te oraraʻa o teie nei ao, e te Atua hanahana. Nō te aha? Nō terā ia hara, nō terā ia hara. Tā tātou ra i teie nei, e tātara noa mai te Atua i te tahi vāhi, te tuhaʻa o tōna hanahana, ʻia mātaʻitaʻi ʻoia, ʻia mātaʻitaʻi ʻoia te porotau e te hanahana, te ʻamaraʻa, te māramarama e vai ra i roto i te hanahana o te Atua, terā rā, e tāpoʻi mai te Atua i tōna rima. Tāpoʻi mai te Atua i tōna rima, ʻia ʻore Mōte ʻia ʻama i te hanahana rahi mau o te Atua, nō te mea e Atua moʻa, e Atua faito ʻore, ʻaita tātou i tāpae atu ra i te reira faito o te hanahana, tā Ietu ia i parau ra ia tātou i roto i tāna parau pāpaʻiraʻa moʻa, e tae te reira mahana ra, e ʻite ai tātou e mata, e mata. Terā tā tātou e hiʻo ra, nō te mea e hara. E nā te Atua hoʻi i faʻatanotano i te faito e nehenehe e faʻaʻite ia Mōte, i terā taime i uiui ai Mōte i te hanahana o te Atua. Terā, māvahetia te tahi mau parau nā tātou i teie nei uiraʻa nā ʻoe, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, taeaʻe Austin. E hitu taime tō te Atua e fārerei ai ia Mōte. Nō te mea, mea rahi te ʻīrava e faʻaʻite ra. E, ʻua haʻamata atoʻa Mōte i te paʻuma poʻipoʻi i roto i tōna haereraʻa. E aha te manaʻo? E, ʻoia, ʻāfaʻi e hiʻo nei tātou i roto i te ʻīrava i hōroʻahia mai i tō tāpaparaʻa i te mahana nei, ē. E te Atua i te faʻaʻiteraʻa iāna iho, ia Mōte. Teie nei, hiʻo nei tātou i roto i te mau ʻīrava mātāmua i roto i hōroʻahia mai, roto ia i te Exodo, pene 34, e taiʻo mai tātou te ʻīrava 1, ē. Terā, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, ʻa tarai na ʻoe i e piti papa ʻōfaʻi, mai te mūtaʻa iho ra te huru, e nāʻu e pāpaʻi i te parau i niʻa iho, i te pāpaʻihia i nā papa mātāmua, mātāmua iho tā ʻoe i vāvāhi ra. Roto i te mea nei, haʻamanaʻo ra tātou, ʻua vāvāhihia, nō te hoʻiraʻa e pouraʻa mai Mōte terā taime mātāmua, terā nā papa ʻōfaʻi tā te Atua i pāpaʻi i tōna iho rima. Nā te Atua e pāpaʻi ra, ʻeiaha e nā te taʻata e tū mā. E ʻua vāvāhihia e Mōte, ʻua parari i te reira nā papa ʻōfaʻi. Te mea nei, tē ani faʻahou ra te Atua ia Mōte, ʻia taʻu mai ʻoe i niʻa, nā ʻoe rā e tarai mai te papa ʻōfaʻi, e nāʻu e pāpaʻi i niʻa iho. E aha paʻi te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai? Nō te mea ïa, te ture a te Atua, terā ture mōrare tā te Atua i hōroʻa mai i te taime mātāmua, te huru iho terā o te Atua. E noa atu ā, ʻua vāvāhihia, ʻua parari ia Mōte, e nehenehe te Atua e parau mai ia Mōte, Mōte, terā tā ʻoe i pāpaʻi i te papa mātāmua, ʻa pāpaʻi rā ʻoe i teie nei. ʻAita rā. ʻAita rā. Tē ani faʻahou ra te Atua ia Mōte. Nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, ʻa tarai na ʻoe i e piti papa ʻōfaʻi, mai te mūtaʻa iho ra te huru. E nāʻu e pāpaʻi i te parau i niʻa iho. Te tahi manaʻo tā tāpeʻa mai, te hinaʻaro pāpū nei te Atua e faʻaʻite mai, tōna huru, terā maitaʻi faito ʻore, terā aroha faito ʻore, terā mau tīaʻiraʻa, terā pāpū, e Mita, e parauhia ra i roto i te ʻīrava 19 i te pene 33. E tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra i mua iā ʻoe. Taua maitaʻi ra, tei roto ia i tāna ture. Te ture mōrare tā te Atua i hōroʻa mai iā Mōte, nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e nō te taʻata atoʻa ra, e maitaʻi ia. Te Atua paʻi tei tārima. Mai te peu paʻi e, roto paʻi e roa tae mai, tō e mea nā, nā whai pō ra, e faʻatere ʻāpī, nō tātou nō farāni mai. Tāna ʻohipa e tārima, nehenehe ānei ia te taʻata e haere tata? ʻAita. Haʻamau nei te faʻatere hau, e faʻatere hau. Tāna e tārima. ʻAita e taʻata haere te taui. Tā te Atua e pāpaʻi ra, hinaʻaro nei ā te taʻata e turori e te reira. Faʻahuru e ri, faʻanaho, faʻatano e nei tōʻu hinaʻaro. E tiʻa ānei iā tātou te taʻata? ʻAita paha ia. E nō reira, e tāʻu e hiʻo ra roto i teie ʻīrava parau nei. Te hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite i tōna huru, tōna huru feruriraʻa, tāna faʻanahoraʻa, tāna ʻōpuaraʻa, tāna arataʻiraʻa, te hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite tāna parau atoʻa, i mua i te taʻata nei, nāna iho e tārima, nāna iho e pāpaʻi. ʻAita e taʻata e nehenehe e haere turori e te reira, e manaʻo ra e taui, e taui te faʻanahoraʻa e atu. E mea pāpū mai te ʻīrava 2, e faʻaineine ʻoe ia poʻipoʻi, e haere mai ʻoe i te poʻipoʻi roa i te mouʻa nei o Tinai, tīaʻi ai au i reira, i niʻa iho i te upoʻo mouʻa ra. Nō reira, pea pāpū mai te, terā te faʻaʻiteraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e hōroʻa iā Mōte. Inanahi ra, te parau ra tātou, roto i te faʻahapaʻo ra tātou, te parau ra te Atua, ʻaita hōʻē taʻata nehenehe e hiʻo mai i tōʻu mata e ora, e pohe iā ʻoe. ʻAreʻa rā te parau, te huru o te Atua, tāna faʻanahoraʻa, tāna haʻapiʻiraʻa e tuʻu mai ra, te reira ia te maitaʻi nō ʻoe e te nūnaʻa taʻata. E ʻere terā parau nō te taʻata ʻĪteraʻera anaʻe. ʻUa riro ʻo ʻĪteraʻera, ʻua piʻihia ʻo ʻĪteraʻera, ʻua piʻihia ʻo ʻĀperahama. I tō ʻoe ra iʻoa e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o te fenua nei. E te parau ra, te parau nō ʻĀperahama. Tē hāmani maitaʻi mai iā ʻoe, e hāmani maitaʻi te Atua i te reira nūnaʻa. ʻAreʻa rā ʻo tē hāmani ʻino mai iā ʻoe ra, e nāʻu ia e hāmani ʻino iā rātou. Nō reira, e tiʻa i te taʻata nei, ʻia faʻaturori ē. Tā te Atua i parau mai, i hōroʻa mai, e vai te reira, e i te tau a muri noa atu. Terā ia te huru, mai te reira ia te huru tā te Atua pāhonoraʻa mai i te uiraʻa tā Mōte e ui atu ra. E faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe ra hanahana, ʻia ʻite atu iā ʻoe. ʻUa hōroʻa mai te Atua, te piti o te taime, i roto i te ʻīrava nei, faʻaʻite mai te huru, te mau maitaʻi o te Atua, ʻia ʻitehia i roto i tōna nūnaʻa. E ʻo ʻĪteraʻera, e ʻōna ʻia faʻaʻite i te mau parau atoʻa, e tae ʻati tiʻa aʻe teie nei ao, ʻati tiʻa aʻe teie nei paraneta tō tātou. Nō reira, e tuahine Ana, te tahi manaʻo tā ʻoe. ʻĪteraʻera, e tae mai i teie mahana. E hia nūnaʻa e ʻimi nei e haʻamou te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita tā rātou mou. E tiʻa ānei, ʻua piʻihia e tātou, tei roto nei atoʻa tō te Mesia ra, e huaʻai nō ʻĀperahama, e feiā, ʻaita te feiā i piʻihia mai ra. Hinaʻaro ānei tātou terā haʻamaitaʻi tā te Atua? Terā haʻamaitaʻi tā te Atua e faʻatae nō tō ʻoe ra iā ʻĪteraʻera i teie mahana? ʻAita ānei tātou hinaʻaro atoʻa i te reira? ʻAreʻa rā te Atua tē piʻi mai ra ʻoia iā tātou nō te arataʻi iā tātou i roto i tāna ʻana i te reira. ʻEiaha te reira tāna ʻana, te reira e tapaʻi mai ra, ʻaita e maha ra. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Tioti, haere ā tātou i mua. ʻOia. E, i ʻō nei, tē faʻaʻite atoʻa ra te Fatu, tē faʻaʻite atoʻa ra te Atua i tōna iho huru, e, ʻeiaha noa paʻi nō te ʻite noa ra, e, tē faʻaʻite atoʻa mai ra, nā roto iho i tāna tamaiti. Tē nā reira atoʻa ra i roto i te Ioane te pene 3, ʻīrava 16, i te faufaʻa tahito. E, tē nā ʻō ra i ʻō nei, i aroha mai te Atua i tō te ao. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Te reira huru, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Atua i tōna huru nā roto i tāna tamaiti, e, tō tātou ia ora i teie mahana, ʻere ānei Tioti? E, māuruuru, māuruuru maitaʻi. Pāpū roa i te mea mai tei parauhia ra i ʻāraʻuaʻe nei, ʻua faʻanaho mai te Atua, faʻanaho mai te Atua i te parau, e parau e tātou e parau fafau, e parau maitaʻi, e parau e tātararaʻa i te parau a te Atua nā roto i tāna iho tamaiti. ʻUa ʻoaʻoa rā tātou i teie mahana i te mea, ʻua ʻāpeʻehia mai te faufaʻa tahito e te faufaʻa ʻāpī, ʻia nehenehe tātou e māramarama te ʻohipa, te taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa o te tupuna i roto i te faufaʻa tahito, e māramarama mai tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī. Tā tātou i ʻite ra i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻoia ia, tē tātarahia mai ra i te parau ē, nā Ietu ia, nā Ietu i hōroʻa mai te taʻatoʻaraʻa o te māramaramaraʻa i te parau a te Atua i terā ra tau. Teie nei, ʻia ʻite tātou, tā Ietu i tātara atoʻa mai, e riro noa teie ʻīrava a Ioane pene 3, ʻīrava 16, tā tātou i mātau maitaʻi, tē nā ʻō atoʻa ra Ietu, ʻo vau paʻi te ʻēʻa, ʻo vau atoʻa te parau mau, ʻo vau atoʻa te ora. Teie tā Ietu hinaʻaro e tātara mai ra ē, te mau parau atoʻa tā ʻoutou e taiʻo ra, te mau ʻāʻamu atoʻa tā ʻoutou e taiʻo ra. E māramaramahia ʻoutou mai te peu nā roto ʻoutou iāʻu nei, nā roto iā Ietu. E māramaramahia tātou i tāna parau, nā roto i te mana, te Vārua Maitaʻi tā Ietu ʻia pupu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i tāna ra parau. Tē ʻite atoʻa ra tātou te hohonuraʻa, ʻoia hoʻi, te ʻohipa tā te Atua e faʻanaho mai nei iā Mōte ra, ʻoia tāna papa ture, tā Ietu atoʻa e faʻatiʻa mai ra, ʻaore au i haere mai, e faʻaʻore te mau ture, e te mau perofeta. E tē nā ʻō e haʻapāpū ra Ietu, tē haere mai ra vau e faʻatiʻa. E aha te auraʻa te parau e faʻatiʻa, ʻoia hoʻi, tē vāvāhihia ra teie ture ʻahuru nā te Atua, tē vāvāhihia ra te parau a te Atua, nā te ʻenemi, e nā te mau taʻata atoʻa, e ʻore rātou e faʻanaho ra, te faʻanahoraʻa e haʻamori ra, mai tā te Atua hinaʻaro ra. E ʻaore atoʻa te taʻata i teie ao, teie mahana, e peʻe maitaʻi ra i te parau a te Atua, e au tā Ietu i faʻaue ra, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau te parau mau, te ʻēʻa e te ora. Tē tātara mai ra Ietu i te mea, e au tātou ʻia paʻi i tāna parau moʻa. E aha te ʻohipa e tupu e tā tātou i ʻite ra teie mahana, ʻoia ia, teie ia faʻanahoraʻa, e tūraʻihia atu i te parau a te Atua i te hiti, e ravehia mai te parau ʻē, parau e ʻere nā te Atua, e ʻere te puta a te Atua, e ʻere te parau a te Pīpīria, e puta ʻē ānei, mau ʻite ʻē ānei, ʻaore rā te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, faʻanahoraʻa ʻāpī, firotofo ānei, ʻite o te mau taʻata e ʻara. Tē faʻanahohia mai te reira huru faʻanahoraʻa e ʻere nā te Atua. Tā tātou ra i te reira nei, te parau tā Ioane e parau ra, ʻo Ietu, ʻo Ietu te ora, ʻo Ietu te māramarama, ʻo Ietu te parau mau e parau. Ia. Māuruuru maitaʻi, e Jyoti. I te tōna, ʻo tā te Atua i niu mai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, e taeaʻe Sam, e taiʻo mai tāua i teie ʻīrava i roto i te Exodo 34, ʻīrava 10. ʻĪrava 10? Exodo 34. Pene, mea pene 34, ʻīrava 10. ʻAore rā te taiʻo ra, Exodo pene 34, ʻīrava 10. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia. Inaha, e faʻaau au i te faufaʻa, e rave au i te mea ʻumerehia i mua i te aro o tō mau taʻata atoʻa na. ʻAore ā i ravehia i te fenua atoʻa na. E ʻati noa aʻe teie ao. E ʻite te mau taʻata atoʻa i ʻō ʻoe ra, te huru ʻē ra o taua ʻohipa tāʻu i, tā Iehova i rave iā ʻoe na. Eaha te manaʻo nō ʻoe i muri. E, ʻīrava. I te mea ra, e faʻaʻite nei te Atua iā Mōte teie faufaʻa. Faufaʻa. E faufaʻa paʻi tā te Atua e hōroʻa mai. E tīaʻi taua faufaʻa ra. Tei roto ia i tāna parau. E faʻaau, e faʻanaho faʻahou nei te Atua i te faʻanahoraʻa, e mau temeio, e mau ʻohipa atoʻa, tā te mau fenua atoʻa i ʻore i teie nei. Mau nūnaʻa paʻi e haʻati mai ra. Mea nāfea rā te Atua i arataʻi iā ʻĪteraʻera. E haʻamanaʻo tāua i te mea, tini ʻano iā rātou i te mau ʻōtinai. ʻAita rātou i haere, ʻaita rātou i, ʻaita, te faʻaruʻe. Tei roto noa iā rātou i te mētēpara, e arataʻi. Nō reira, e ʻite te mau taʻata atoʻa, te mau ʻohipa. E haʻamanaʻo ra vau terā taime i tomo ai rātou, i haere ai rātou i terā pae mai Ioritana. ʻO Ieriko te mea ʻoire mātāmua tā rātou e haere. Te parau ra, te parau nō Rahaba. E vahine faʻaturi terā. E ʻoia anaʻe tē fāriʻi mai te mau ʻite, te mau ʻite o ʻĪteraʻera i te haereraʻa i hiʻopoʻa te fenua. E terā vahine faʻaturi, mea nāfea ʻōna i ʻite ai e, teie nūnaʻa e haere mai nei, e ʻōpua ai ʻōna e faʻaora i teie nā taʻata. Tāpaʻo ïa, ʻua vaiiho nā, ʻua ʻatutu nā te parau nō ʻĪteraʻera. E mea nāfea rā te Atua i te arataʻi ra iā rātou. Nā rātou i mea te faʻatāmāʻaraʻa, te mea te parau. Te ʻite ra, te faʻaroʻo ra te mau nūnaʻa, nūnaʻa e haere mai. E nō reira te au paʻi tā te ʻīrava e parau nei, e ʻīrava 10. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia. Inaha, e faʻaau vau i te faufaʻa, e rave au i te mau mea ʻumerehia i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa na. E ʻite te mau taʻata atoʻa te ʻohipa tā te Atua i rave, nō ʻĪteraʻera. E tuahine Ana, e hiʻo paʻi tāua teie mahana, teie matahiti tā tāua e ora nei. Fātata e piti matahiti tō ʻĪteraʻera e aro ai, aro Ārāpia. Mea nāfea hōʻē nūnaʻa i tōna haihai, tōna faito nainai, e teie mau rahiraʻa nūnaʻa e haʻati mai nei, e fātata tō te ao atoʻa nei, ʻaita rātou e māuruuru ra iā ʻĪteraʻera. Mea nāfea teie nūnaʻa i te vai mai, tae roa mai i teie mahana. Te uira. Tē hiʻo nei tāua te parau nō ʻĪteraʻera i te hītori, te mea te parau. E terā mau nūnaʻa i haʻati ana i terā ra tau. Mai teie mahana. Hoʻi ā parau, hoʻi ā uira. ʻAita ānei tātou i ʻite ra te rima o te Atua tē pāruru ra i te nūnaʻa. E pau, e hia mau tūpita e faʻataehia nei i ʻĪteraʻera, e rā ʻo ʻĪteraʻera vai noa mai. E te mau parau tohu atoʻa rā tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tē hiroʻa ra ānei te nūnaʻa taʻata ʻati i teie nei ao te ʻohipa e tupu ra i te fenua ʻĪteraʻera? E tē vai ra te tahi mau ʻohipa maere roto i te aro a ʻĪteraʻera, tōna pāruruʻraʻa. ʻAita rā ʻōna, te mana o te pātireia naʻinaʻi roa e pātireia i te ao nei. E pau te nūnaʻa taʻata atoʻa tē haere mai e aro ia ʻĪteraʻera, ʻaita tātou mau. ʻAita ānei te rima o te Atua terā e tīaʻi ra? ʻOia ïa, e nō reira, tāʻu ïa manaʻo, nā ʻō i te ʻīrava nei, terā ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻīrava 10. Murehia i mau taʻata atoʻa. ʻAore ā i ravehia i te fenua atoʻa, e ʻati noa aʻe teie nei ao. E ʻite te mau taʻata atoʻa, e ʻore i te huru ʻē ra o taua ʻohipa tāʻu, tā Iehova i rave iā ʻoe na. Tae roa mai i teie mahana nei, ʻaita ānei tātou e hiʻo ra, ʻaita ānei tātou e maere ra, te ui maere ra taʻata, e pau te aro, ʻaita rā tātou mau, e hiʻo ra tātou roto i te mau nūnaʻa paʻi faufaʻa tahito. Papuronia, ʻua mou tōna nūnaʻa, ʻaita tōna parau faʻahou. ʻO ʻAifiti, ʻua iti tōna, ʻaita tōna hanahana faʻahou. Te nūnaʻa Irania, Iratia, e rā ʻo ʻĪteraʻera. ʻAita ʻōna i te nūnaʻa e pātireia tōna. Tōna noa ʻoire vāhi haʻamoriraʻa o Ierutarema. ʻĀreʻa rā tē vai noa mai ra ʻĪteraʻera e tae roa mai i teie mahana nei. Nō vai mai tōna ora, nō hea tōna ʻite, nō hea tōna paʻari, nā vai e pāruru ra iāna? E parau ra tātou, te Atua tē pāruru ia ʻĪteraʻera, tae roa mai i teie mahana. ʻUa riro ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa nā te mau taʻata atoʻa ʻati i teie nei ao. Pāruru mai te taeaʻe Sam. Taeaʻe Jody, e piti miniti toe, hope roa i tā tātou tuatāpaparaʻa, e manaʻo haʻapoto noa tāʻu e hōroʻa mai. E faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. E te manaʻo tā hinaʻaro ra i haʻu i tau nei, tā te Atua ra hinaʻaro ra e fānaʻo mai i roto i tāna parau, ʻoia hoʻi te parau tāna e parau ra, traité, une alliance, te faʻataeraʻa e niu ra i te parau nō te faufaʻa, i roto pū i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, e hiʻo mai tātou, e hiʻo pāpū tātou te hohonu ra, ʻAita te nūnaʻa ʻĪteraʻera i nahonaho i tōna parau nō tōna tiʻaturi e tōna faʻaroʻo ia Iehova. ʻO Mōte teie, te tiʻa o te Atua, ʻo ʻoia te mea pāpū, e ʻoia tōna tiʻaraʻa i mua i te Atua, ʻo ʻoia atoʻa te nehenehe e tomo i roto i teie fare ʻie, ʻoia hoʻi teie pūhapa tā te Atua e faʻaue ana, ʻo Mōte atoʻa tā te Atua, te tiʻaturi ra ʻōna, te tiʻa nō te Atua i roto pū i teie nūnaʻa, ʻaore te nūnaʻa i ineine atu ra. Tā tātou ïa hiʻo ra i ʻō nei, tē faʻanaho mai ra te Atua te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia faʻanaho i te parau o tē tauhia na, o tē tapuhia mai nei te Atua, mai tahito mai ra, mai Aperahama mai na. E ʻia ʻite tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, tā te Atua e haʻamau mai ra i te hōʻē papa faufaʻa, une alliance, te papa faufaʻa e vai ra, nō te mea ïa, ʻua ʻite ʻoia ē, ʻo Mōte, e nehenehe tā Mōte e rave mai i te reira tuhaʻa, e te faʻaitoitoraʻa i te faʻatiʻa mai, faʻahoʻi mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te haʻamoriraʻa a Iehova, te Atua mana hope. Teie tā tātou i ʻite ra, tā te Atua e fāriʻi ra, faʻafaufaʻa ra i mua i te aro o Mōte, nō te mea te fā teie a te Atua, ʻia ʻitehia te parau nō teie papa ture 10, nāna i hōroʻa mai nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, e te mau feiā faʻaroʻo atoʻa e tae roa mai ia tātou nei i teie mahana. Terā i te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu mai i roto i teie faʻanahoraʻa a te parau a te Atua i teie poʻipoʻi. Nō reira, māuruuru tātou i teie mahana, e faʻaoti mai tātou nō te mea ʻua hora, e faʻaoti mai te faʻaotiraʻa e pure nō tātou i teie mea. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope, te Atua Iehova. ʻO ʻoe, nā ʻoe teie parau e hōroʻa mai ia mātou nei, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia maitaʻi i roto i teie, te māramarama i roto i tā ʻoe ra parau, i te ʻohipa i tupu nei i terā ra tau, e te parau a te Fatu ra, tō tamaiti hōʻē roa tā ʻoe i tono mai, ʻoia ïa, ʻoia tā ʻoe ra parau, tei roto ïa te haʻamoriraʻa i tō ʻoe ra iʻoa, nā roto i te hanahana rahi e te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou nei Faʻaora. Māuruuru te Atua, tē arataʻi ʻoe ia mātou i roto i tā ʻoe ra parau, ʻia māuruuru atoʻa nō te mau ʻaʻamu atoʻa o tē tupu i terā ra tau, i te mau tau o tō ʻoe ra tiʻaraʻa o Mōte, e tā ʻoe atoʻa e hōroʻa mai, e hiʻoraʻa nō mātou i teie mahana. ʻIa ʻite pāpū mātou ē, te niu o te parau nō te parau mau nā ʻoe ra, tei roto i tā ʻoe ra papa ture, tei roto i tā ʻoe ture moʻa o tā ʻoe hōroʻa mai. E faufaʻa nō mātou. Tā mātou e haʻamāuruuru nei iā ʻoe te Atua, e arataʻi ʻoe ia mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa, i teie mahana, e tae atu i te mahana e fā mai tō mātou nā Fatu ra Ietu Metia. Tā mātou e faʻaʻoaʻoa nei tō mātou oraraʻa. Tāmā e ʻoe tā mātou mau hara, e i roto i te moʻe o Ietu tō mātou Faʻaora, mātou e faʻatae atu i tōna mau maitaʻi atoʻa. ʻĀmene. Te Atua. ʻĀmene.